Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршал ду шуьга, хьоме вежарий, йижарий. Со Исмаилов Абу ву. Байташ язъеш ву, дийцарш язъеш ву. Делахь а, сайн уггар коьрта болх, сайн дахарехь ас лоруш берг «Дош» боху книга ю. ХӀара «Дош» боху книга хӀинцачул 20 шо хьалха араелира зорбане. Цул тӀаьхьа 3-4 шо даьлча, кхин а дешнаш тӀе а дузуш, хӀара шолгӀа араелира. ХӀинца 20 шо кхоччуш, кхозлагӀа арахеца, Дала аьтто а бина, арахецна вай хӀара «Дош» книга. ХӀара дукхахболчарна евзаш ю, езаш ю, къобалйина тӀеэцна ю. Хийла иза мо, баркаллица къамелаш до соьга, хаамаш бо соьга. Иштта ма дика хир дара, хӀара араеллехь бохуш. Иштта церан лаамаш кхочушбеш, арахийцира аса хӀара кхозлагӀа, дӀабаханчу сентябрехь араелира. ХӀара болх буьйлина ма, 50 шо кхоччуш дол, чекхбаьлла, коьрта декъана чекхбаьлла 20 шо кхаьчна. Делахь кхунна бо тӀаьхьа беш болу болх цкъа а цкъа кхачалур болуш бац, хӀунда аьлча вай мотт кӀорга а бу, шуьйра а бу. Цуьнан берриг а чулаца ницкъ кхочур буй техьа аьлла, оццул чӀогӀа беза а бу. ХӀинца шуна хӀокхуьнан коьрта чулацам, коьрта маьӀна ца бовзийта, ца хуучарна довзийташ, иштта къамел дан лаьара суна. ХӀара болх язбечу хенахь дукхахболчара олура соьга, хӀора дош билгалдоккхучу меттехь, цунна юххехь дешан оьрсийн маттахь маьӀна дича дика хир дара олий. Сайн аьтту баьллачохь цу кепара маьӀна дан а хьаьжна со, хӀунда аьлча кху тӀехь муьлхха а дош алар шина маттахь кхетам луш карийча, гочдархошна доккха совгӀат хир ду аьлла хета суна. Суна-м хилла хир дара цунах совгӀат, хӀинцачул 30 шо хьалха, 40 шо хьалха иштта аьтту нисбеллехьара. Лингвистический дуализм, билингвизм, двуязычие бохург таханлерчу нохчийн дахарехь, кхетамехь, мотт бийцарехь долуш ду. Ши мотт бийцар дукха хьолахь иза эбеш бийцар а нисло вайн. Нохчийн къомах хьакхделла ца Ӏаш, таханлерчу массо а къаьмнех хьакхделла ду иза. Цунах кхин чӀогӀа галдаьлла хӀума а ца го суна. Шен дагахь дерг хоуьйтуш, шен ойла йоьстуш, алсамчу дешнех пайда эца таро ло дуккха а меттанаш хааро, цуьнца цхьаьна хӀора стеган дуьне хьежаран го а шорбо цо. Массо а хаттарна дала жоп долуш стаг хир вац кху дуьнен чохь. Ваьшна хетарг, хила мегаш дерг, хила тарлуш дерг, цул совнаха билггал бакъ долуш гуш дерг ду вай кхузахь далош долу масал а, вай шех пайда оьцуш долу дош а. Аганара воьссачхьана сайна буьйцуш хезна, сайна безна, тӀамарх, цӀийх боьллачу нохчийн маттах сайна дагадогӀуш долу, сайна церан маьӀна хӀун ду хууш долу, сайна дукха дезаш, бӀаьргана а, лергана а там беш долу дешнаш ду аса кхузахь вовшахтоьхнарш. Дешнийн кхолладалар, церан истори Ӏамош ду этимологи олуш долу Ӏилма. Иштта Ӏилманчаш билгалдоккху харц этимологи я халкъ этимологи олуш долу маьӀна. Цо Ӏамадо билггал хууш болу бух, гӀирс боцуш, халкъо дийцарехь, хетарехь маьӀна меттахӀоттош долу дешан кхолладаларан некъаш. Ӏаламат дукха ду вай маттахь къамел хаздеш, юкъадалош кицнаш, аларш, дустарш. Цара меттан башхаллаш гойту, сурт хӀоттош, дика кхето дуьйцучух. И кицнаш, дустарш цхьана заманчохь дахарехь хиллачу тӀера схьадогӀуш, нахана гина а, адамаш зийна а хӀуманаш дуьйцуш ду. Заманах йохаллехь дуккхачу дешнийн, кицнийн орамаш ширделла а, хедда а хир ду. Мелла а ваьшна маршо юьтуш, тида хьовсур ду вай нохчийн меттан цхьадолу дешнаш а, кицнаш а, дустарш а, аларш а. Вайн халкъан хьалха заманан йоза лар йоцуш къайладаьлла. Шумерийн, урартхойн пачхьалкхехь бухайисна лаьттан чкъарнаш ахкарехь карочу зайл йозанийн, зил йозанийн, клинописан тоьшаллаш бен дац нохчийн ширачу меттан лараш вайна гойтуш. Кхийран гергаш тӀехь долчу а, тӀулгин тархаш тӀехь карийначу а оцу хьаьркаша дуьйцург эзарнаш шераш дӀадевллачул тӀаьхьа тахана нохчийн маттахь бен тида йиш йоцуш карийна дуьненан массо а Ӏилманчашна. Шайн са долу дийнаташ а, дитташ а, адамаш а санна, дешнаш къона а хуьлу, къан а ло, тиш а ло. Царах цхьадерш къена гужмаш санна, басадевлла, гӀорасиза хилла, юьстах а девлла Ӏаш ду, тайп-тайпанчу васхаллашкара схьа а оьцуш, тӀера чан дӀа а йоккхуш. Къага а деш, вешан матта юкъадало деза и тайпа дешнаш а. Йоккхачу бабин тӀорказ чуьра схьаэцначу гӀабали санна, дийца а, ала а хӀума хир ду оцу ширачу дешнийн а. Цундела и архаизмаш ялийна вай кхузахь, цаьрца цхьаьна кхидолу дешнаш а шен-шен тӀегӀанашка дуьллуш листина вай. Шуна кхузахь карор ду аьлла хета шайна оьшуш долу муьлхха а дош, цуьнан маьӀна а. Нагахь санна шаьш лоьхуш долу дош хӀокху белхан цхьана декъехь шайна ца карийча, иза кхечу декъехь лаха деза, цхьанхьа метта иза хир ду шуна. ХӀара болх 15 декъах лаьтташ бу шуна. ХӀора шен-шен некъаш ду уьш билгалдина, хьехархошна, дешархошна, къаьсттина Ӏилманчашна тӀехь болх бан билгалдина некъаш бу уьш. ГӀирс бу и охьабиллина, пайда эцийта, талламаш бан. ХӀокху дашна ала дош карор ду дуккха а нахана. Баркалла бохурш реза берш хир бу. Реза боцурш анташ, сакхташ, кхачам бацарш лоьхурш хир бу. Оцу тӀаьхьарчаьрга дӀахаийта лаьа, цхьаьнца Ӏилманан кӀоргалла а ца къуьйсуш, цхьанна бӀаьллиг дилла а ца гӀерташ, тийналлехь йина ойланаш, хӀиттийна сарташ дохуш, сайна иштта ала а деза, язда а деза аьлла хеташ ма-хиллара, яздина ду кху тӀера хӀора дош а. Нохчийн меттан грамматика, синтаксис яц хӀара, я историн учебник яц хӀара. Нагахь санна юккъера истори хьакхалуш долу дош олуш меттиг нислахь, иза а ваьшна хеташ дерг, иштта хила мегаш дерг, хила тарлуш дерг, иштта хета а, тардала а бакъо вешан ю аьлла а хета, хӀора стеган ю и бакъо. Вай хьехориг дош ду. Дешан да велахь, дош хуьлу онда. Ша-шех бӀобулуш хуьлу, ша санна долчу кхечу дешнашна юкъехь курра, корта айбина лела йиш йолуш хуьлу да волу дош. Цхьа гӀийла декъаза пекъар хуьлу да воцу дош. Буберачух тарло цуьнан лелар а, дахар а, кхалхар а, да воцу дош. Цхьаннан багара ша даларх дохко долий, ша аьллачу шен дас ша кхочуш ца дарна кхоьруш, ша-шех цӀе леташ, ша-шех чекх са гуш, холчу хӀуттий хуьлу да воцу дош. Ткъа и дош аьллачунна бен ца хета, иза-м шек вац. Цуьнан и тайпа дешнаш кхин а шорта ду нахана хазийта кечдина лаьтташ, цунна дош хӀун ю а ца хаьа, цунна дешан мах хӀун бу а ца хаьа. Дош, муьлхха а дош, иза дийна цхьа дуьне ма ду. Ойлина ца валлал кӀорга а, шуьйра а ма ду цхьана дешан маьӀна а. Бен дац шуна хӀокху дешнаш юкъ тӀех цхьа дош хьаэций, цуьнан ойла ела аша. ХӀора дош бацаларчу тхинан тӀадам бу. Цунах чохь лепа зезагийн, гӀабецан басарш, маьлхан зӀаьнарш, стигланийн сийналла, цӀеналла, цу тӀадамех схьаеттало аьхкенан шатайпа хьожанаш, муьлхха а дош, халахетаро я хазахетаро кхоьллина бӀаьрхин тӀадам бу. Цунна чохь еттало синхааман, дегалазаман, дегайовхонан тулгӀенаш, цо ойий тӀома доху вай, юха гӀорасиза лаьтта дисдо вай. ХӀора дош хӀордвуха хьалакхиъна жовхӀар ду. ХӀара дерриге а дуьне кхобучу, ловзочу нана хӀордан ницкъ а, садеӀар а шена чу озийна долу башха жовхӀар ду хӀора дош. Муьлхха а дош къоман дахаран, хиламийн теш ду. Эзарнаш шераш дӀадевллачул тӀаьхьа а, тӀулгин шахьарш, хьакълагӀарш йирзинчул тӀаьхьа а, со бен мила ву баьхначу паччахьех гӀум хиллачул тӀаьхьа а, дехаш ду мацах цхьана нохчочо аьлла долу: «Ана йист», — боху дош. Хийла ана йист гина адамашна цул тӀаьхьа. Керлачу ана йисте гӀерта адам, и беркате, ирсе хиларе са а туьйсу цо. Нохчийн къомо кхоьллинчу дешнийн жовхӀарийн, дешнийн тхийн, дешнийн бӀаьрхийн кочар ду вайн гонда хьийзаш. Мотт ца хилча, къам ца хуьлийла а хууш, хӀора буьртиг а къастош, хьовса вай цу кочаре, ладогӀа вай нохчийн меттан башхачу мукъаме. Иштта ойланаш кхуллур ю-кх шуна, хӀара листа ваьлча. ХӀара дошам ю бохуш долу хӀума олу цхьаболчара. ХӀара ас дошам ю ца аьлла шуна. ХӀара нохчийн маттах йолу ойланаш ю аьлла шуна ас хӀунах. Ойланаш ю, ас сайна хетарг ду, ас сайна хуург ду, сайна гуш дерг ду. Цундела шуна ойла яйта, тӀехь болх байта, юха а карладаккха, вай нохчийн мотт ма муха бу шуна аьлча, цхьа тӀехь хахкина рема дӀаяхача, бажа, жа дӀабахача латта, таӀа, дисках самсадаккха дезаш хуьлу-кх и латта. Я тӀаргӀа белахь, бамба белахь, лаьтташ бетах кхин, и бетан болу тӀаргӀа самсабаккха безаш хуьлу. Иштта самсабаккха безаш бу вай мотт, карлабаккха безаш бу. Юха-юха шена ца хуург хатта а хоттуш, воккхачуьнга хоттуш, и делахь а шуна миччу хенахь хӀара дош хьа а диллина, кху тӀехь аш Дала мукъалахь шуна хетарг шуна карор ду аьлла хета шуна, шуна оьшуш долу жоп карор ду аьлла хета шуна. ХӀара цхьацца олуш бу хӀара хьанна лерина ду, сийна цхьаболчара шен дена, ненан я кӀентан, вешин олий олу. Аса хӀара вай хьанна лерина дуьйцур ду шуна, дукха баланаш ловш, дуьненан Ӏазап токхуш, эзарнаш шерашкахула чекхдолуш, шен мотт а, оьздангалла а ларъеш, Ӏалашъеш схьадеъначу нохчийн халкъана а, шайн цӀераш бӀешерийн гӀамаршлахь йисначу, дикачу дашца дай амалш хестош, нохчийн мотт кхиош, дебош, шорбеш, тӀаьхьарчу тӀаьхьенашка схьакхийдош, бакъдуьнена дӀаихначу илланчийн сийна лору аса хӀара сайн мотт, хӀара болх. ХӀунда аьлча вай мотт цхьаммо дӀаязбиний, аса тӀехь юха карлабоккхуш хилла, багахь бийца а буьйцуш, хьабеана бу вай мотт. Воккхачо, къеначо кегийчаьрга буьйцуш, бабас туьйранаш дуьйцуш, шира хабарш дуьйцуш, тӀаккха масалш далош, вай турпалхой буьйцуш, иштта кар-кара а оьцуш, хьабеана бу вай мотт буй. Тахана вай юкъе интернет яьлча, и смартфонаш йолчу, айфонаш йолчу, массо а жима а, воккха а, къена а, къона а оцу чохь волуш хаало вайна массарна а. Цундела тахана баркалла ала лаьа суна вай академехь болх беш волчу Умар-Хьаьжиев Салаудина а, цуьнан накъосташна а. Цара бинарг а онда болх бу шуна. Цо хӀара вай нохчийн мотт оцу дика дошам аьлла оцу интернет чу баьккхина, муьлхха а дош хаа луучунна, ас тӀехь хаттар дичахьана, нохчийн маттахь динчу хаттарна оьрсийн маттахь жоп ло цо, оьрсийн маттахь динчу хаттарна нохчийн маттахь жоп ло. И доккха хӀума а ду. Дела реза хуьлда царна и болх барна. ХӀунда аьлча, миччу хенахь и телефон киснахь йолуш ю массеран, пайда эца йиш ю-кх цуьнан. ТӀаккха свет дӀаяьлча, телефон яйча хьаэца, юххехь хӀара санна йолу дош, книга хилча, иза доккха совгӀат ду. ТӀаккха иштта шуна кху юкъе цхьацца долу дешнаш довзуьйтур ду вай, масала, бӀаьрг боху дош дуьйцу дукха вай. БӀаьрг, вай хьожуш долу, са гуш долу бӀаьрг бу, кора бӀаьрг олу вай. ТӀаккха кӀадин тӀехь бина болу цхьа горга тӀеда, цунах бӀаьрг болу кӀади дара олу, бӀаьрг болу мухӀар дара олу, цу тӀехь болу цхьа тӀулг белахь. Иштта хьан, мичара даьлла те и дош бохург, бӀаьр бохург ду. БӀаьр бохург хӀун ду? Оьрсийн маттахь взор бохург ду, гуш дерг ду иза. ТӀаккха оцунах хьадаьлла ду иза. Масала, цунах кхолладелла ду бӀаьрг аьлла цунах. Цу кепара кхолладелла дешнаш нохчийн маттахь шорта ду, аьчча бохуш долчу хӀуманах эчиг аьлла вай. Аьчча бохург руда бохург ду, эчиг бохург ду. Даьчча бохуш хилла вай дечигах. ХӀинца дечиг олу вай цунах. Ла бохург, ладогӀа олу вай, лерг аьлла дош кхолладелла вай цунах хьадаьлла. ТӀаккха гул, гул чу йохбаьлла олуш хилла хьалха, багош болу гул чу йохбаьлча, неӀ дӀа а олуш, адамаш чу гуллуш хилла. Цунах гуьйриг аьлла, ба бохучу дашах хьадаьлла ду бепиг боху дош. Ца бохучу дашах хьадаьлла ду церг боху дош. Иштта хьадолуш ду и дешнаш. Де боху дош. Де, вайна ма-хаъара, де ду, малх хьакхеттачарна Ӏуьйранна дуьйна сарралц йолу хан де ду вайна. Делахь а цуьнан уггаре а ширачех дош ду хӀара. Юург лаха еза, гӀуллакх дан деза хан ю де. Цул совнаха и дезарш де дан де хан ю иза. Ишттачу адамаш мукъа доцучу хенахь, массара а шен-шен гӀуллакхаш кхочушдечу, малхо латта хьоьстучу хенах дуьххьарлерчу нохчаша де аьлла хир ду. Де. Хьаьнга-хьаьнга а далуш ца хилла юьхьанца и гӀуллакхаш. Онда ча йожо а, бедда боьду сай лоцуш чӀу кхосса а ницкъ, корматалла а оьшуш хилла. И дан таро ерг де долуш ву, цуьнан де эрна ца дахана олуш хилла цхьана заманчохь. Иштта ка дечу стагах аьлла де дерг, могущественный боху. Цигара схьадаьлла ду доьналла боху дош а. Стойкость боху ду. Гуттар гӀуллакх де хан ю де. Вин де ха ду, де дац, нет возможности. Декъначу дийнахь а стогар латийна дан деза загӀало олуш хилла вай. Вочу дийнах дика стаг, дика де хилла олуш хилла, хӀунда аьлча малх кхета а тарло оцу дийнахь, Ӏуьйранна и вон делахь, вочу стагах дика стаг ца хилла олуш хилла, кица далош хилла иштта. Иштта хӀуманаш олуш хилла вай маттах лаьцна. Уггар хьалха хӀара дош ду, дашах лаьцна вай хӀун эр ду? Дош, дош ду олуш долу маьӀна. Делахь, муьлхха а дикачу гӀуллакхах, динчу гӀуллакхах, цхьана дикачу хӀуманах дош ду олу, хӀара ду хьуна дош, олу кхо цхьа дика хӀума тагера даьлча. Адаман лерсакх дашо кхобу. Дуьненан а, хиламийн синкхетам, сурт лерехула гойту вайн дешнаш. Вуно экама, луьра а герз ду дош. Дош дӀаьвше а, лазаме а хуьлу. Дарбане а хуьлу иза. Дашо дегӀана, сина а дарба до, дашо сина ца йоьрзу чов ян а тарло. Герзо йина чов йирзина, дашо йина чов ерзаза ю аьлла вайн дайша. Дош дог кӀиркат хӀоттош ду, дашо самалдо, дашо барт бохабо, дашо барт бо. Дашо тӀом болаболуьйту, дашо машар бо. Дешан тайп-тайпа чемаш а, басарш а хуьлу, сермсех санна къон а хуьлу дош. Моз санна мерза а хуьлу иза. Дош къаьхьа а хуьлу, дош муьста а хуьлу, дош боьха а хуьлу, дош цӀена а хуьлу, кӀеда а, довха а хуьлу дош. Дош шога а, чорда а хуьлу, дош ира а хуьлу, аьрта а хуьлу дош. Дош ира хилла ца Ӏаш, шаьлта санна шина а агӀор ира хуьлуш долу цхьадолу дешнаш. Цундела чӀогӀа лардан деза хӀорамма олуш долу дош. ХӀунда аьлча цунах вас хуьлу стагана, там хуьлу, хууш, ойла еш хила веза хӀокху стагана. ХӀара ала долу дош, алаза долу дош лай ду олуш вай, цхьа кица ду вайн дош. Цундела хӀинцачул 50 шо хьалха язйинера хӀара байт, дош аьлла язйина, цӀе йолуш. Мел генара хьаьжча, лам санна хаалуш, сан дош хьо хилалахь. Багара дӀадаьлча, безаман йовхо луш, дегнашка дижалахь. Мичча а хьо кхачахь, оьзда а, комаьрша, гӀиллакхе лелалахь, мецачунна кхача, гӀийлачун маршо хуьлуьйтуш декалахь. Ког маса хьадалча, сол хьалха а далий, нийса некъ харжалахь. Мотт шайра геланча, сан дагара алий, дуьнен чу даржалахь. Иштта, Дала мукъалахь, ирсе дахар хир ду вай. Вайн дахар ирсе ду шуна тахана. Дала вайн мохк цӀинбелла шуна, хазбелла шуна. И ларба а, и Ӏалашба а шорта кегий нах хьала а кхиъна. Дала могушалла а, доьналла а ма эшадойла. Цхьанне вайн мотт ларба а, и Ӏалашба а хьекъал а тоийла вайн. Дала диканехь гойтийла вай. Дала беркате хуьлда шу массеран а дахар а.